Jeeagh-jee, urley t'ayn. Ny foddee dy re çhaghter veih ny jeeaghyn eh. Vel shoh ass ny shenn skeealyn ayd's, Haner? Immee royd, Haner, insh dooin skeeal, skeeal as urley aynjee. Well, ta skeeal aym oddin's insh diu, skeeal elley mychione Cuchulainn, Coo yn Ullee. Dinsh oo dooin dy row eh Setanta. Shen kiart, as tra v'eh mysh yn eash ayd, haink toshiaght e chontoyrtyssyn. S'mie va bea Setanta choud's v'eh gaase. Ghow Dechtire as Sualtam kiarail jeh, as daase eh liauyr as lajer, maynrey as seyr. Cha row veg ry-laccal echey. Dagh laa, dagh ooilley laa, v'eh cloie ayns ny sleityn as keylljyn mygeayrt y thie echey. Agh cre mychione scoill, as row caarjyn erbee echey? Cha jagh eh gys scoill, smooinee er shen, agh va ymmodee caarjyn echey. Hi, Setanta, foshil shoh er my hon! As moghrey mie dhyt's neesht. T'ou jeeaghyn treih, my charrey aeg. Cha nee treih, agh... Agh? Well, ta mee sheiltyn dy lhisin jannoo reddyn elley, dy lhisin goll gys boayl ennagh. Ta red ennagh cur eam orrym, agh cha s'ayms c'red t'eh. She dty chronney ta cur eam ort, as ta'n traa jeet dy chur freggyrt da. Dinsh mee dhyt ymmodee keayrtyn dy vel uss dty ghuilley er lheh, as dy vel sym mooar ort ec y Jee mooar Lugh. Ta'n traa jeet dy faagail thie, as dy gholl gys Emain Macha, raad nee oo ynsaghey bea ny fir-chaggee. Cre ta scanshoil mychione Emain Macha, Haner? She plaase Conor Mac Nessa va Emain Macha, as shen yn boayl hie fir-chaggee yn Ullee dy traenal. Agh cre mychione Dechtire as Sualtam, cre v'adsyn coontey jeh goll ersooyl? Agh t'ou foast ro aeg, Setanta. As cho foddey voin as ta Emain Macha. Ta my hraa er jeet, nagh ob dou goll, t'eh scruit er my hon. Myr shoh, yn laa er-giyn, hie Setanta my hwoaie er ny crink gys Emain Macha. Dymmyrk eh bit dy vee ayns poagey, as e chammag as e chrig. Cha row eh foddey goll y raad. As tra hass eh er y chronk erskyn Emain Macha, va'n fuill bwoalley ayns e chuishleeyn. Honnick eh feedyn dy ghuillyn cloie as traenal ayns ny magheryn fo. V'eh er son goaill ayrn. Hass Setanta dy dunnal. Agh bishee yn feiyr dy daink eh gys cleayshyn Conor Mac Nessa, ree yn Ullee, as Fergus, fer jeh ny toshee echey. Immee as fow magh ny ta goll er. Myr shoh, hie Fergus dys yn vagher, as ghow eh Setanta veih mastey ny guillyn, as hug eh lesh eh er ash gys yn ree. As quoi uss? Setanta mish, ta mee er jeet dy ynsaghey ellynyn as schlei ny fir-chaggee. Setanta. She my huyr Dechtire ta dty voir, as ta dty ayr. Myr shoh, saillt traenal dy ve dty fer-chaggee. She my chronney eh. Kiart dy liooar eisht. Shen eh, shen myr bee eh. Agh shegin dhyt co-chiangley oo hene rish ny guillyn mygeayrt-y-mood, as jean oo hene aarloo dy hirveish orroo. Er conaant dy jean adsyn shirveish orrym's neesht. As shen yn aght haink Setanta gys sheshaght ny fir-chaggee. Myr shoh, jagh eh gys scoill ny yeih? Oddagh oo gra shen, kiart dy liooar. Row e ennym caghlaait traa shen? O, cha row eh ec yn traa shen, agh shen skeeal son laa elley.